Kardom Karbi Anglong, pini lam arjan ke alo, pini ningkan 2023 sitame ilitum Karbi film mate Karbi lam arjan ilitum comedy lapen action akimi Karbi film langlong ikpo. Non kevangji Karbi Zonal Festival adhu mate Durga Puja arui ahut labangso lam arjan mate film alanglitum official poster paklang pon iklo. Afilm amen ke Parlin Parlo. Lasi labangso afilm along komatsi chepajan ik ma, ilitum labangso lam arjan pen angton la iklonang. To tangte avideo le start iklonang. Parlin Parlo labangso lam arjan mate afilm along chepajan atum ke lahei henlo. Kachethangklong chepajan abangphu alangli amen Bijoy Lekthe, alangliphan sitame ilitum labangso film along chepajan the iklong. Lapen kachethangklong actress alangli amen Sami Kerning Tipi, alangliphan sitame ilitum labangso film along chepajan the iklongji. Lapen kachethangklong Dilip Bey mate Bikha Mahajon aphan sitame ilitum labangso alam arjan along chepajan the iklongpo. Lapen dothulang kachethangklong actor alangli amen Gautam Terang mate Tom GT. Malen Ingtipi, alangliphan sitame ilitum labangso lam arjan along chepajan the iklongji. Lapen kachethangklong ilitum Karbi film mate Bulu Bulu along sitame arang chepajan dun abangphu iklo Crosswell Timung, alangliphan sitame ilitum labangso lam arjan along chepajan the iklongji. Lapen Nigom Ronghang, alangli sitame artu Karbi film along best negative role kelong ik abangphu iklo. Lapen Bikrom Teron, alangliphan sitame ilitum labangso lam arjan along chepajan the iklongji. Lapen Karbi Anglong along kachethangklong mate ase kejume nai alun sepo alangli amen Prem Terang, alangliphan sitame ilitum labangso lam arjan along chepajan alangliphan the iklongji. Lapen penang an atum do labangso lam arjan along chepajan dun. Parlin Parlo labangso lam arjan mate film non kevangji Karbi Zonal Festival mate Durga Puja arui ahutsi ilitum langlong ikpo. Nangtum arnivang ilitum Karbi Anglong pen kachethangklong video mate actor actress avedrong averete nangtum hashtag channel usan subscribe iknon. Pini lam arjan lasi kangtonlo, kurvangthu.